Yab'ixal yaljub'al cham Kokolomal Jesús. A juntzan q'anej ti' a tz'ib' yayji kan yul tx'an Ak' Testamento b'ay San Mateo, capítulo 2, versículo 1, masanta b'ay 23. Kax xhi ton wal axka ti': A b'ay jun konob' chi yiq Belén yul yet Judea, a tu' max alji Jesús. A yet juntzan k'ual tu', a cham Herodes ayok reyal b'ay Judea tu'. A yet max alji Jesús, max tit juntzan heb' mago b'ay yichkan, max jay ok heb' b'ay Jerusalén kax max q'anlej heb' axka ti': ¿B'aytal ay jun winaq unin max alji, jun tol hoq ok hereyaloq ayex Israel ex ti'? A b'ay chi ajol k'u, a tu' max jil yajol jun waykan, jun max tx'oxon yaljub'al jun unin ti' ayon. Yuj tu' xan max on tit ul ji'on ay kob'a b'ay, xhi heb'. A yet max yab'en cham rey Herodes jun ti', toxak'al max somchaj aj k'ul yetoq masanil heb' aj Jerusalén tu'. Katatu' b'ian max yawten ok wajan masanil heb' yajawil heb' sacerdote k'al heb' mexhtol yin ley Moisés, kax max q'anlen el b'ay heb' b'aytal t'inan chi alji cham Cristo. Axa taq'wi heb' b'ay axka ti': A b'ay konob' Belén yul yet Judea, a tu' hoq aljoq. Yujtol ay jun cheqb'ej Dios kaytu' max yut tz'ib'en kan axka ti': A pax konob' Belén yul yet Judea ay, yalixh konob' ch'an yintaq juntzan konob' yul yet Judea tu', palta miman yelapnoq yintaq juntzanxa tu'. Yujtol a b'ay tu' hoq tit jun yajaw hoq aq'on cuenta hin konob' Israel, xhi Dios yul tx'an un tz'ib'b'il kan tu', xhi heb'. Axa yawten cham Herodes tu' heb' mago yin ewantaqil, kax max kam q'anlen yab' b'ay heb' b'aq'in wal max tx'ox aj b'a jun waykan tu' b'ay heb'. Max xew yab'en ok cham xin, kax max cheqlaytoq heb' b'ay konob' Belén tu' yuj. Max yalon b'ay heb' axka ti': Aseq b'ay tu', chi kam heq'anlen heyab' yuj jun unin tu' b'aytal ayik'oq. Chi xew yilchaj heyuj xin, kax chi ek' heyalon wab'ej b'aytal wal yet k'ul ayik'oq, yet watx' chi toj k'apax wi'ay hin b'a b'ay, xhi cham rey Herodes ti' b'ay heb'. Max lajwi yab'en heb' juntzan q'anej tu' xin, axa toj heb' tu'. A jun waykan max yil heb' yajol b'ay chi ajol k'u tu', b'ab'el k'al sataq heb', masanta k'al max apni ok b'atxnaj yib'an b'ay ayik' jun unin tu'. A yet max yilon heb' jun waykan tu', kaw wal max tzaloj aj heb', max apni ok heb' b'ay na b'ay ayik' naq unin tu'. Max yilon ok heb' yin naq yetoq stxutx, aton María. Axa yay jajan heb' b'ay jun unin tu', max yi'on ay b'a heb' b'ay. Max lajwi tu' xin, axa jaqon heb' k'uanb'alil sab'al tu'. Max sa' kan heb' oro b'ay jun unin tu', max sa'on k'apax kan heb' jun maqan te' incienso, k'al jun maqan yal te' suq'uq'i sjab' chi yiq mirra. Katatu' xin, max allay b'ay heb' yin wayichejal tol manchaq ek' yal heb' b'ay Herodes b'aytal ayik' naq unin tu'. Xan tx'oqxa b'eal max yi' heb' yet max meltzoj heb' b'ay skonob'. Max k'al pax heb' mago xin, max tx'oxon aj b'a jun yángel cham Jajawil b'ay José yin wayichejal. Max yalon b'ay axka ti': Lim, ajan wanoq. Itoq naq unin yetoq stxutx, kax chex toj b'ay Egipto. Ayjaneq ek' b'ay tu', masanta k'al hoq wal ayach, kax chex meltzoji. Yujtol a Herodes hoq aq'on saylay jun unin tu', yujtol chi yochej chi yaq' kamoq, xhi jun ángel tu' b'ay. Yuj tu' xin, max ajwan José tu', kax max yi'on b'ey naq unin tu' yetoq k'al ix stxutx yet jun aq'b'alil tu', kax max toj heb' b'ay Egipto. Max ayji ek' heb' b'ay tu', masanta k'al max kam Herodes. Katatu' max meltzoj heb' junelxa. Axka ton ti' max yun yi'on b'a tzet max yal cham Jajawil, yet max yaq'b'alnen jun scheqb'ej yalon axka ti': Max wawtejteq hin k'ajol b'ay Egipto, xhi. Axa yet max yilon Herodes tol majxa ek' heb' mago tu' b'ay, tok'al max etnelay yuj heb'. Kaw wal max tit yowal, xan max cheq maq'lay kam masanil heb' winaq unin, heb' kab'kab' ab'il sq'inal k'al heb' yaynaqil. Atak'ala' jantaqxa tiempoal yallay b'ay yuj heb' mago b'ay konob' Belén, yetoq k'al b'ay masanil smaqb'ej max maq'lay kam heb' unin tu'. Axka ton ti' max yuni yi'on el sb'a tzet max tz'ib'ej kan cham cheqb'ej Dios chi yiq Jeremías yet max yalon axka ti': Max ab'lay yok aw b'ay konob' Ramá, ay mak max oq' yuj mimeq yayilal, a Raquel chi oq' yuj heb' syune'. K'amxa chi yochej chi mimank'ulnelayi, yujtol k'amxa heb', xhi Jeremías. Axa yet max kam Herodes tu' xin, max tx'oxon aj b'a jun yángel cham Jajawil b'ay José yin wayichejal yet ayik' b'ay Egipto tu', kax max yalon b'ay axka ti': Ajan wanoq, itoq naq unin ti' yetoq stxutx, meltzojaneq b'ay slugar heb' yet Israelal, yujtol a heb' max ochen max maq'on kam naq unin ti' mayal kam heb', xhi jun ángel tu' b'ay José. Katatu' max ajwan José kax max yi'on meltzoj naq unin tu' yetoq stxutx junelxa b'ay slugar heb' yet Israelal. Palta max yab'aj José tol a Arquelao ayok yajawil b'ay Judea, k'exeloq Herodes smam, xan max xiw heb' meltzoj b'ay tu' junelxa. Axa max yalon Dios yin wayichejal b'ay tzet watx' chi yunej, xan max toj heb' kajay b'ay yulaq yet Galilea. Max apni heb' b'ay tu' xin, max kajay heb' b'ay jun konob' chi yiq Nazaret. Axka ton tu' max yut yi'on b'a tzet alb'il kan yuj heb' cheqb'ej Dios yet payxa, yet max tz'ib'en kan heb' tol t'inan hoq allay yin Jesús tol aj Nazaret. A juntzan txajul q'anej ti', a tz'ib' yayji kan yul tx'an Ak' Testamento b'ay San Mateo, capítulo 2, versículo 1 masanta b'ay 23.